อันนี้ก็ท่านเจ้าแขวงนะครับ นะครับ ช่วยเด้อ ผมผ่านเด้อ เจ้าแขวงเมือง ขาหนูลอยเลย ขาหนูเก่าบ่ออก ล่าสุดทีมงานกู้ภัยจากประเทศไทยต้องเดินทางอย่างน้อย 4 กิโล เข้าพื้นที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเนาะ มารอต้อนรับพร้อมกับไอ้น้องตำรวจทหารนำทางย่างเข้าไปฮอดปากถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สบายดี เอฟซี แฟนคลับ จะพาทุกคนไปติดตามการอัปเดตล่าสุด ได้ข้อมูลข่าวสารมาใหม่ๆ หมาดๆ เลยเนาะ ก็คือทีมงานทางฝั่งไทยเดินทางอย่างน้อย 3-4 กิโลเข้าพื้นที่ ไปฮอดปากถ้ำ เสียงจักดังสนั่นหวั่นไหว ดูดน้ำออกมา ล่าสุดเนาะ มีท่านหนึ่งอยู่ในทีมงานของกู้ภัยของประเทศไทยได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแล้วว่า เพิ่นบอกว่าอิงตามข้อมูลการสอบถามแผนผังของถ้ำจากผู้ที่รอดชีวิตออกมาสามคนนั้น เพิ่นบอกว่า มีความหวังสูง ที่กลุ่มคนเหล่านั้นจะรอดปลอดภัย เพราะเข้าไปทางด้านในมันมีโพรงถ้ำหลายจุดหลายหม่องหลายบ่อน ซึ่งน้ำบ่สามารถท่วมได้เนาะ แต่ปัญหาสำคัญคือทางออกมันละมีแต่ทางเดียวแคบๆ แต่ถืกน้ำทางเทิงพี้ ไหลลงไป คันถ้าหากว่าพวกเฮาสามารถกำจัด ขุดร่องน้ำ กันไว้บ่ให้น้ำไหลลงปากรู มีโอกาสที่จะออกมาได้ ว่าซั่นเด้ท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือการเคลื่อนไหวล่าสุด แต่ก็บ่แน่ใจคือทีมงานของฝั่งไทยไป เขาเจ้ามีการเอาโต๊ะ เอาตั่ง เอาเต็นท์ เอาที่อยู่ เอาที่นอนไป เอาผ้าบัดกันฝนไปหรือบ่ แต่ข้อยเชื่อว่าน่าจะเอาไป แต่กลุ่มทหงทหารและประชาชนอยู่แถวนั้นไปก่อนหน้านั้นก็บ่เห็นพบโต๊ะพบเต็นท์เท่าใด เห็นแต่ตูบ เอาใบตองมุงสองตูบบ่ แล้วก็มีเอาผ้าบัดมุงตูบหนึ่ง ก็ยังอยู่แบบสมถะ คันกรณีว่ามันหนักหนาสาหัส เอารถดุดดุดทางเข้าไปก็คงจะดี ท่านผู้ชม เอฟซี แฟนคลับ รายละเอียดให้ทุกคนไปชมคลิปนี้นำกันสาก่อนเนาะ คลิปที่ทีมงานกู้ภัยประเทศไทยเดินทางไปฮอดปากถ้ำ บ่หยุดบ่หย่อนบ่พักบ่ผ่อนใด ไปฮอดปุ๊บละเมื่อยส่ำใดกะย่างไปเลย ย่างไปเบิ่งปากถ้ำ ไปสำรวจไปเช็คเบิ่ง มีโอกาสหลายน้อยส่ำใด ที่จะเข้าไปเบิ่งว่าเขาเจ้ายังรอดปลอดภัยอยู่บ่ ก็คงจะได้ปรึกษาหารือกันกับท่านเจ้าแขวง หรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดของจังหวัดไชยสมบูรณ์ หรือว่าแขวงไชยสมบูรณ์ ก็คงจะได้ปรึกษาหารือ หาข้อมูลเพิ่มเติม มื้อนี้คงจะบ่ได้ดำเนินการ น่าจะเป็นมื้ออื่นแหละ ให้เขาเจ้าพักผ่อนก่อน ไปชมพร้อมๆ กัน แล้วจึงมาพ้อกันในช่วงต่อไป โอ้ เสียงจัก ครับ ก็ขณะนี้นะครับ เดินเท้านะครับ เราลงจากฮอนะครับ ลงจากเฮลิคอปเตอร์เสร็จก็ต้องมาเดินขึ้นเขาอีก 3-4 กิโลนะครับ เพื่อที่จะไปที่หน้าถ้ำนะครับผม ใครบอกว่างานสบาย ให้สังเกตจากเหงื่อเอานะครับ นะครับ อีก 3- 4 กิโลนะครับ ถึงหน้างาน ก็เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ทราบครับ เดี๋ยวให้ดูช่างภาพลง โอ้โห ความลึกนะครับ ความยากของงานนี้ ความโหดนะครับ ทรหินทรหดที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ หยุดยัง ลงเฟซครับพี่ ลงเพจเนาะ ใช่ สบายดี ไปตำรวจด้วยนะ อันนี้ก็ท่านเจ้าแขวงนะครับ นะครับ ช่วยเด้อ ผมผ่านเด้อ เจ้าแขวงเมือง ขาหนูลอยเลย ขาหนูเก่าบ่ออก เนี่ย ที่นี่เจ้าแขวงนี่เดินลุยงานกันเอานะ หน้างานอยู่นู่นนะ เจ้าแขวงเดินมานี่แล้ว เห็นไหม โอ้ เจ้าแขวงนี่ก็ ครับ เปรียบเสมือนอะไรนะ เจ้าแขวงนี่ก็เหมือนผู้ว่าเหรอ ใช่ไหม เปรียบเหมือนกันไหม ผู้ว่า เปรียบเสมือนผู้ว่านะครับ ก็มาลุยด้วยตัวเอง ก็เดินลุยเท้าเหมือนพวกผมนะครับ 4 กิโลเหมือนกัน มา หญ้าที่มันเป็นหิน ไม่มีดิน ดีอยู่ โอกาสรอดสูงมาก นี่นะท่านผู้ชม เอฟซี แฟนคลับ ได้เห็นแล้วก็รู้สึกอุ่นใจ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญผู้มีประสบการณ์ทางด้านการดำนอกดำน้ำกู้พอกกู้ภัยมาหลายร้อยครั้ง เพิ่นมาสมทบ เพิ่นก็มาได้ข้อมูลข่าวสาร และเพิ่นยืนยันว่ามีโอกาสสูงเนาะที่กลุ่มคนเหล่านั้นจะปลอดภัย จะปลอดภัย แต่ว่าปัญหานี่ปลอดภัยแล้ว เรื่องข้าวเรื่องน้ำ น้ำแท้กินน้ำในถ้ำก็ได้ แต่เรื่องอาหงอาหารนี่ที่ละขาดข้าวเด้ ขาดน้ำนี่จะอยู่ได้บ่ดน แต่ว่าคันขาดข้าวนี่อยู่ได้เป็นเดือนก็มี อยู่ได้เป็นเดือนก็มี ก็หวังว่าอยู่ทางด้านในหั่นจะมีอุปกรณ์ของเขาเจ้า กับฟอกกับไฟ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมีดพร้าก็คงจะมี คันว่าในถ้ำนั่นเป็นถ้ำไหลตลอดปี มันก็คงจะมีปูมีปลาให้เก็บกินประทังชีวิตอยู่นะท่านผู้ชม เอฟซี แฟนคลับเนาะ ก็ได้หวังว่านั่น วิงวอนภาวนา อันเรื่องเทคโนโลยีเรื่องกำลังคนก็ว่ากันไป และเรื่องทั้งสิ่งลี้ลับ ที่มองบ่เห็นที่เบิ่งบ่เห็นก็หลายคนก็พากันเฮ็ดพากันปฏิบัติอยู่แหละ เอาเครื่องของบูชงบูชามานบมาไหว้ทุกมื้อเลยทุกคนเอ้ยเนาะ ก็ได้วิงวอนภาวนา ทั้งไอ้น้องทหารทั้งไอ้น้องตำรวจ ทั้งไอ้น้องฝ่ายปกครอง ทั้งทีมงานกู้ภัยไทยลาวก็ร่วมกัน ก็หวังว่าจะประสบผลสำเร็จ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย อย่าให้เกิดอีหยังขึ้นภายในถ้ำก็แล้วกันท่านผู้ชมเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากฝังเอาไว้ส่ำนี้แหละ ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา ผู้ใดมีคำคิดคำเห็นอยากส่งกำลังแฮงใจไปให้ทีมงานกู้ภัย ทั้งสองประเทศก็ส่งมาได้ทางใต้คอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่าง ขอลาท่านผู้ชมเป็นเพียงส่ำนี้ก่อน สบายดี